Ni sa baci bula vinaka tale mai na taci keitou, o ni sa dau nanamaki me da dau veisemati tiko ena vatavata qo. Ka levu na marautaka tiko ni da sa da mai ciciva tale qo na ikarua ni macawa ni vula o Tiseba, 2025. Ena vula tolu oqo, ena ika11 tale ga ni lesoni. Sa vakarau mai cava tale tiko kina e dua na lesoni vinaka ena ivola nei Josua, eda vuli vata voli mai kina. Ena vuku i keitou na tacimuni ena vatavata ni veiqaravi na Hope Channel Fiji, kei iratou na dau ni veiqaravi ena loma ni siteseni. Keitou via taura na tiki ni gauna qo me kidavaki kemuni ena vinaka kei na loloma ni noda Kalou. Bera ni toso na noda veitalanoa, me sa dua na noda masu. Talatala Isireli, kerekere, sa dua mada na masu vei keda. Vinaka, edatou sobu na masu. Neitou Kalou, keitou vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena aua vinaka oqo. Vakavinavinakataki tiko na bula ena vuku ni nomuni veimaroroi kei na vuku ni nomuni veivakauti mai. Dua tale na gauna ni neitou mai veiwasei tale ena nomuni vosa. Keitou vakavinavinaka ni o ni kauti keitou vata mai. Keitou masuta ka kerea tiko na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu ena neitou bula ni keitou na wasea sara tiko na nomuni vosa. Talaki kina vei ira na vakarorogo tiko mai. Kerei na Kalou me na dolavi na lomadra. Veivakarautaki tiko na Yalomuni na Yalo Tabu ena veika eso ena votai tiko ena vatavata oqo. Masulaki iratou tale ga na cauravou, iratou veiqaravi tiko ena vuku ni kena kaburaki tiko na veitalanoa oqo. Sa vakanuinui ni o ni na cakacaka tale tu ga vata kei iratou. Tou vakanuinui, keitou vakavinavinaka ni nanumi vata tiko na nomuni veivakalougatataki. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Emeni. Tiki ni gauna oqo, de vinaka meda kidavaka mada e dua, e? O Nuni e Qaranivalu, e? Kila sa tiko mai, tiko mai Savusavu nikua. Bula vinaka sista, vinaka vakalevu dou sema tiko mai. Walevu mai Nadrau. Mai Nadarivatu ena koro na ga, sa bula vinaka. Talatala Ulutaga. Bula voli ena vanua. Bula voli ena vanua, vanua cava? Ia, oqo kemuni na veiwekani, na vanua e yalataki vei ira. Sa oti qo e 40 na yabaki era sa qai lai vakatikori na vanua o Kenani. Keitou ni semata tiko na macawa sa oti na italanoa na nodra sa lai vakatikori qo e Kenani. Ia ni macawa oqo keda sa na qai mai vulica kina na nodra sa lai bula voli ena nodra vanua. Au vinakata meu kaya e dua na yalayala totoka vei kemuni na veiwekani. Na Kenani vakalomalagi keda vakavakarau ki lotu vaKarisito, sega sara ga ni qai duidui mai na italanoa ni Veiyalayalati Makawa. Dau kila o ira ga na 144,000 era lai vakatawani Kenani vakalomalagi. De kevaka o ni na sega ni wilika, kaya tiko na Vakatakila na wase 21. Qai raica o Joni na Jerusalemi vou sa lako sobu mai lomalagi. Ka inaki e 12 na kena matamata. Ia na 12 na matamata e volai tu ga kina na yacadra na 144, na yavusa 12. Ko na 144,000 keitou a veiwasei tiko ena macawa sa oti. Era raica na 144, era duri tu na ulunivanua o Saioni. Na ulunivanua oqo sa lako sobu mai me vaka na koro vou o Jerusalemi. Ia na kena matamata e 12 e volai ga kina na yacadra e 14. Na 12 na yavusa Isireli. Totoka. Kena, ia na kena nikua keitou na vakavulica qo na kena bula nikua. Ena vakarautaki keda na itukutuku ni nodra bula o ira vakarautaki tiko mai na vanua oqo Kenani. Kei na Kenani tale ga vakalomalagi vei keda na Isireli vakayalo. Dua na tavalequ, au e turu na kena marama, au vakawati e koro Qamea, mai e koro Dreketi ena yanuyanu Qamea, na yasana Cakaudrove. Dua na siga au gade, gade yani au tiko na tavalequ. Na yacana o Tuati. Tuati. A kere vakabulataki sa a kasa rokovi au. Tavalequ kerekere. Kauti au mada, kauti au mada Viti Levu. Baleta? Au sa oca sara ga na tuva vanua. Au tiko na oca kina tuva vanua, au na oca ga na tuva vanua, ni o sega ni o kila na ka mo cakava ni o tiko na loma ni vanua. Sa tiko na loma ni vanua, cakacaka vakoro, i cei? Cakacaka vakoro. Ko ni cakacaka vakoro tekivu na 8, o qai basika ena 9 se 10. O vakatotolo yani. Kevaka e dua na oga e qaravi vakavanua, lade i loma. O na oca wale ga ke sega ni vakaibalebale na nomu. E sega ni dua na ka o cakava tu me vakaibalebale kina na nomu tiko ena dela ni vanua, e. Sa vakatale ga kina na noda, na nodra bula tiko na Isireli, tou veitalanoataka qo ena loma ni vanua. Me tiko e dua na ka era cakava, e dua na ka era vakanamata tiko kina. Vakatale ga kina noda bula ni wawa tiko, meda waraki cei? Da waraki Jisu, nona lesu mai. Keda bula tiko ga sega ni o vakanamata tiko ena dua na ka mo veiqaravi tiko kina, mo ogaoga tiko kina. Lakolako sa na lai datuvu na. Io, sa na lai datuvu. Ke ogaoga tiko, ena vakaibalebale na nomu bula, e? Talatala, tikina ni Vola Tabu wale ga e yavutaki tiko kina na noda veitalanoa. Vakaibalebale 15 na tikina e 1. Oqo na italanoa ni dua na, na kena yaco e dua na ka ena loma ni vanua era mai bula tiko kina oqo, me waraki tiko na nona basika na Mesaia ko e yalataki tiko. Vakaibalebale 15, tikina e 1. A vosa vakayalovinaka sa ivakamalumu ni cudru. Ia na vosa vakararawa sa vakatubura na cudru. Tala. Na vosa vakayalovinaka, e? Ia qo sa yaco tiko na cudru qo. Sa cala, sa cala. Ia na rawa ni vosa vakayalovinaka, e dua toka na veitaro. Na vosa vakatubura na cudru kei na vosa vakayalovinaka, e dua tiko ga na vanua e vure tiko mai kina. Na vakarau ni yaloda, e? Vei keda na veiwekani, na vosa e dua na, se na ka eda qai dramataka ni sa vauqeti oti mai na yaloda se na lomada i loma, e? Na vosa e tau na vakataudonu, na vosa e vakayalovinaka. Ka kena ibalebale, e sega ni ko tamata yalo ca, mo qai vosataka na vosa e yalovinaka, ka vakayalovinaka. E na ka ga e lako mai gusuda, e vakatautaki tu ena roka ni yalo e tiko vei keda. E yaga mada ga dua na yalo levu tou na raica ke, e kai tiko kina, na vosa vakayalovinaka sa ivakamalumu ni cudru. Da na raica na ni dau yaco na cudru, levu na ka quraqura, era ni dramataki sara, e na ka e matanataki. Era ni cakacaka kina liga, levu na ka vakadomobula era ni yaco ni da sa tu. Ia, na ka ga e tali kina na vosa vakayalovinaka. E vakamalumu ni cudru. Kei na vosa vakararawa, sa vakatubura na cudru. Kei na mavula keda sa rui ka bibi na, e malumalumu na ivacu, e malumalumu na iyaragi kece ga, e vakatautani na vosa. So sa dau kaya, au sa vinaka cake mo luvacu. Ko ga ni cava? Ko ga ni dua tukuna tara kemu vosa ko sa. Macawa sa oti. Siga Vukelulu beka. Io, Vukelulu. Sa yakavi toka na vanua rauta na 4 na kaloko. E sa ni vale ga vei vale. Rau sa, keitou vakarorogo tu i vale sa tubu dua na veivosaki. Gaunisala? Io, sa ni vale ga, e? Oi, okei, sa. Io. A veivosaki na domo i yalewa ni Idia i cake. Vosavosa ca na, e sa toka ko so na vosa. Sero na vasu. Io. Io, gone tagane. Ko e vosa toka vakamalua. E, vosa toka vakamalua. Ena nona kaukaua tu ni vosa na marama ni Idia qo, nona vosa toka vakamalua, turaga ni Idia qo, nona vosa toka vakamalua. Lakolako ga sa lai malumu sobu ga o marama ni Idia, a lai tautauvata nodrau tolu. Lakolako sa lai wali na nodrau leqa. Au kaya tiko na vakasama qo, e. Au tou raica yalo tale ga sara ga na vakasama qo. Na nodrau kau, na nona vitu kau na vitu nodrau vitu ya. O tagane e vamalumu tu ga, ko e vosa na vamalu. E, tu vamalumu, tu vosa vamalu, a daru kedaru rota qo, ra tamata sa ro, vatona na vosa. Io sega li ni de sega. Na ko na malumu na nona vosa tu na turaga ni Idia, sini bera wale ga. Nona sa lai ruru sobu. Marama ni Idia. O tasi o tau ko na talo ga tale na vakasama tiko na tu. Ei, sa io, au sa dredre tu ga, au sa vakila, e so na gauna o kenatou, e. Ni sigi tou qarauni gona na cava tou cavuta, dau lai duatani kina i tinitini ni veitalanoa, a ra ni yaco sara kina so na gauna, lai yaco sara na leqa, se kau tani sara na bula. Ka dina. Ena loma ni vuvale. Io. Ia na vakasama qo, e na qo na, e na vekani, na volavola caka tiko qo, qo na vakabalebale, na Same, na lele, e vakayacori tiko na volavola ena nodratou vakarau ni volavola na Iperiu. Na nodratou vakarau ni vola serekali. E duidui mai vei kedatou, kedatou leqataka tiko na rorogo. Me takoso, e? Takoso. Dua tiko noqu pusi, sa dau kusikusi. Me veidonui mai na rorogo. Me veidonui tiko na rorogo, e? Na itinitini rorogo. Ratou kila tiko ra gone, ko na rhyming words na dau kaya tiko, e? Era dau rhyme na ending sound, ko rau tiko sara i muri. Dua tiko noqu pusi sa dau kusikusi. A vavula na yavana, a qai buri sara dua na yacana. E? A balavu ko Filipi, lekaleka o Camari, e rau cava? E rau tautauvata ga. Okay. O ratou sega, o ratou sega ni leqataka tiko o ratou na rorogo. E Iperiu, o ratou leqataka o ratou na vakasama me takoso. Raica na vosa rau sa vakamacala tiko kina na turaga. Koya qo dau vakatokai tiko, dua na mataqali parallelism, vaka me ra veidonui, io koya qo koto tiko mai koya na veibasai, e? Antithetic, antithetical parallelism. Ka e tukuna tiko koya, e matai ni yatuvosa, ko qai tokaruataka na karua ni yatuvosa, biuta o koya na duatani tale na yasana. E qo, a vosa vakayalovinaka sa vakamalumu ni cudru. Okei, raica na vosa, veibasai ni vosa vakayalovinaka. Na vosa vakacava? Vosa vakararawa, na ikarua ni yatuvosa. Vosa vakararawa sa vakatubura na cudru. E da tukuna o koya e dua tiko ga na vakasama. Io. Ke tukuna ga o koya, ko raitaka mo koya na yasana ruarua, e? Na yasana ruarua ko me varitaka toka. Bau so na vakasama, na veitalanoa ni vosa qo ra veiwekani. Ni sa baci vola ga tu qo na gauna ko na dau ka tiko keda, e? Na gauna ni na vula i gunugunu ke na vula a doni tiko. Na vula i cava? Kanakana. E cava, cava caka tiko na mona yabaki, dua sigi da kana. Dua tiko na ka bibi na vosa, e? Ni vo vakasama o talatala, e dua ga na vanua e lako tu mai kina na vakasama qo. E dua ga na tiki ni yago e vakayagataki tiko. Koya me vosataka na vosa, koya ni me vakamalumutaka na cudru. Kena vakayagataki tale ga na tiki ni yago qo, koya me vakalevutaka na leqa sa tiko, e? Ia kevaka eda sega ni vakayagataki vakavinaka na tiki ni yago qo, ena rawa ni kauta mai na leqa. Io, io, io. Ia vakavinaka ena vuku ni vakasama qo, ni sa na rawa ni walia na noda leqa na tamata, na kena ivakarau ni valavala ni kena vakayagataki na vosa. Ni sa basika na leqa, e tiko na vosa me vakayagataki me rawa wale ga ni walia na leqa oya. Ia kevaka sa tiko na leqa, ena vakayagataki na vosa koya me vakalevu tale na leqa, kena ibalebale na leqa na sega ni walia. Sa na qai kauta ga me vakalevu na leqa vei keda. Io, o Solomoni tale a vakaraitaka na wase 16 tikina e 24, e tara. Wase 16 tikina e 24 ni Vosa Vakaibalebale. Sa na vosa vinaka sa vaka na qa ni oni, sa kamikamica ki na yalo, ka sa bula kina na sui. Na nodatou na rorogo kei na kena itautau vata kei na vosa eda vakayagataka. Na gauna vakayagataki. Ia, na vosa e donu e kai, kei na ke bula sara, ke marau, ke vakacegu kina na yaloda, kei na ke bula kina na sui. Na cava ya? O keda na tamata e tiko na yagoda, na yaloda kei na lomada. Na three components e tiko vei keda. Na vosa ga eda tauca e bula kina na yago kei na sui, e bula tale ga kina na yalo. E wainimate kei vadreti tale. Wainimate kei vadreti. Ia, vaka na qa ni oni. Na vosa e koya me walia na leqa e vaka na qa ni oni. Kamica. Bale na kena vakayagataki na vosa me vaka tu dua tale. Ke bala na vosa da lotaka, there's power in it, e? Ia, da rai mada ga na ivakatekivu. Na Kalou a veibuli ga na vosa. Vosa ga, sa kaya, sa kaya, sa kaya, era tu kece na ka rairai tu. There's power in our word, e? Na vosa eda tukuna e vakabula, kauta mai na vakacegu, kauta mai na kalougata. Vei na nona bula e dua, e? Vei keda na veiwekani, sa tu dua na gauna eda dau vosa beca kina e dua, na gauna eda dau veivosataki kina. Yalovinaka vei keda tata kina, meda sa veivakananumi. Na itautau ni noda vosa vei ira na luveda sa rui ka bibi. Na mavoa levu e dau tarai ira na luveda e sega ni kuita, na vosa ga eda dau tauca tiko vei ira. Ia na vosa e veivakatataki cake, veilaveti cake, veivakatavulici vei ira na luveda. Ia ni sa taucala ga na vosa, era rawa ni mavoa, era rawa ni yali, yali sara mai kina na tamata vale, ka ra yali tale ga mai na bula tabu. Na vosa e rawa ni laveta cake na tamata, na vosa tale ga e rawa ni basuraki koya. Basuraki sara. Vaka tale ga na Vakaibalebale wase 25, tikina e 15. Na yalo malua sa rawa kina na turaga. Ia na yame malumalumu sa musuka na sui. Ka musu na sui. Ka musu na sui. Ka musu na sui. Ragone. Dua ka ragone. Kena vakayagataki donu na yame. Io. Sa me vakacava tu na kaukauwa. Sa me vakacava na kaukauwa. Isa, ragone tale ga da dau veivosaki, sa tau malua toka, iko na vuniuni ga ni matana, ko na waqa tu ni matana. Ia, me lako vata. Io, koya me rau sala vata talatala, me rau sala vata, e? Me lako vata. Sa tau donu tiko na vosa. Ia na mata tale ga me lako vata kei na ka e vosa tu. E ko a vosa kina talatala, e? Sa donu na vosa, donu na yalo tauci kina, na kena itautau, na vanua, na irairai tale ga ni mata, e? Na rawa ni o vosa tiko malua, vosa vakavinaka tiko, ia na mata e duatani tiko, e? Koya, koya. O koya e kaya kina o Jone Daugunu mai Somosomo, Taveuni, ke mata ni cula na vosa, kau pepa koi au, keu sa kabasubasu, ka cagina tani. Io, na veitalanoa lako toka qo, e, ira veiwekani. Isa, da sa donu tiko mai qo na mua ni yabaki, e. So na gauna era dau vakadreti kina na luveda, ira so na noda lewe ni tikotiko. E, na vosa ni sa tau. Dina eda kaya mada ga au sa vasuka na ka au tukuna. Ia na mavoa lai biuta o koya, koya a sega ni suka rawa. Te vinaka me u raica mada ga e dua mai na drau ni veiyavu ni Veiyalayalati Vou. Vata e nanumi de tiko na ga, u raica mada na Efeso wase 4 tikina e 29. Ni turaga kei na marama, ni bera ni tou vakaraica yani na Josua 22, eda na veitalanoa tiko kina. Sa dua na vakasama bibi. E noda bula vakaitikotiko, e? Tikina 29, me kakua ni lako mai na gusumudou e dua na vosa velavela. Yes. O koya ga sa vinaka me ia kina veivakatataki, me vaka sa rauta me yaco kina na vinaka vei ira era sa rogoca. E dau sa mai yaco na drau ni veiyavu ni cava? Veiyalayalati Vou. Drau ni veiyavu ni Veiyalayalati Vou. Ira veiwekani, me vaka sa rau tukuna tiko na turaga, so na gauna e tau tu na dela ni noda rarawa, e? Qai dau tau tu kina na vosa. Au dau vosa ga vakadodonu, sigi vei lai tauca. E, ni vosa vakadodonu. Ni sigi tauci na vosa dodonu, na yalo dodonu me tauci kina, na gauna o ira vakarorogo tu. E vuki kina na vosa, da nanuma ni da vosa vakadodonu me sa vosa doudou, e? Na imatai ni Korinica 13, e? Tikina vica, va? Sega ni dau vosa doudou na loloma, e? Okay, dua na vakasama tiko ya. Dua tale au via wilika, o Masta, na Kolosa wase 4, na tikina e 6, e? Me ia tiko ga nomudou vosa ena yalo vinaka, ka vakatuituinataki ena masima, mo dou kila kina se cava sa dodonu mo dou kaya tale vei ira na tamata yadua. Matata sara toka na tikina qo, e? Na vosa e lako mai, me vaka sa no lako tiko Masta o talatala. Na ka e lako mai lomada, e? Na yalo vinaka, kevaka sa vinaka tiko lomada, kena ibalebale sa na donu tale ga na vosa, a na donu na mata. Me vaka e tukuni tu, vaka e qai mai vakatautauvata tiko o Paula na vakasama qo. Me vaka sara ga ni vakatuituinataki e dua na kakana na masima, e? E kena kana vinaka. Io. Io, na ka qai cavuta mai na gusuda. Ia sa vaka tiko me vua, e? Me vua, e? Me vua ni ka sa sinai tu mai loma. Au vinakata meu kaya e dua na ka kina vei keda na veiwekani. O keda, meda qarauni keda sara na tamata lotu. Noda bula ena veisiga, ya na noda ivunau levu, vunau tiko vei ira na veiwekani. Ena vakarau ni noda vosa. Na noda vosa e tukuni keda tiko. Mataqali tamata vakacava o keda. Keda sega ni yalo vinaka tiko, eda na kauta mai na, eda na tauca na vosa e sega ni rogorogo vinaka. E dua na gauna, ena 87, vei kemuni na noqu lewe ni kalasi mai Nasinu ena gauna ya, a yaco e dua na vosa ni veibeitaki. Qo sa cava sara tu ga na vuli na mua ni yabaki, 87. Qai katuvu dua na mataveivacu levu vakayasana. Sa veivacu sara ga vakayasana. Lomaiviti. Ko kila na ka e yaco, ko se sega? Ia, baleta e tekivu mai na vosa ni veibeitaki. E dua na ka, e so na ka e yali, e veibeitaki, veibeitaki. Sa qai katuvu na veivacu. Ni vuru sereki tu na vuli, keimami sa veivacu tu vakayasana. Ena koronivuli ni Nasinu. Ia gona au vinakata meu kaya, me sega ni dau qarauna na ka eda tukuna, na kauta mai na tiko yavavala kei na tiko vakacaleu. Ena dodonu me na kauta mai na bula se na kauta mai na rusa, me da qarauna kina na gusuda vei keda na mataveiwekani. Qo na yalayala kei na dua na vakarau sarava qo, nodra sa lai tiko ena vanua o Kenani, na vanua vakarautaki. Kedatou sa na vakarau vulica kina na ivakarau ni veivakasalataki, veiliutaki, veivakadodonutaki, dodonu me caka. Na gauna e yaco kina na leqa, na vosa cava me vakayavava, na vakayagataki me rawa ni kauta mai na veisau vinaka. Sega ni sa tiko na leqa da qai vosa ni veibeitaki. E me da kakua ni dau reactive beka me da kaya ni yaco na leqa. E natural ni yaco na leqa, e natural. Ia, na vosa me da tauca kina vakatulewa me lako mai vei keda. Me na rawa ni kune kina na kena vakatataki cake na bula. Eda tiko ena kena vuravura, e? Eda qo na Efeso wase 4:31, me biu tani kece vei kemudou na yalo ca, kei na cudrucudru, kei na daunene, kei na veiba, kei na vosa vakacaca, kei na ca kece ga sa vaka kina. Sa bita na ka qo. Sa bita ga ko kei na ca kece ga sa vaka kina. 32. Dou veilomani ga vakai kemudou, dou lomavinaka, dou kakua ni veicudruvi, me vaka sa sega tale ga ni cudruvi kemudou na Kalou ena vuku i Karisito. Au vakasamataka dua na cauravou tou se volivoli mai Papua. Koya eratou vosa tiko o ratou na gone yalewa. Vosa tiko na gone yalewa, a qai yalo bibi na cauravou qo. A soro vata koya na tagi. A soro vata koya na tagi, e, vakacava? Au nanuma sara dua e cakava dua na ka. O ratou na la yalewa qo, o ratou neitou gone yalewa ni Viti keitou gole vata. Dua beka vei ratou vosa tiko koya. A qai rarawa koya. O ratou me neitou, o ratou na ganequ. Ratou se bera vakadua ni dua vei iratou e vosa tiko. Okay, ia na cauravou ya. Ia tou vakavinavinaka cauravou ya, ko ga dabe toka loma qo e. Keitou sa ka keitou toka na me ratou cakava vei keitou ratou lala yalewa qo. E dua na mata me cicivi vinaka keitou cakava vei ira, e sa bula. Ni ratou cakava vei koya sa ciqo toka. Ia e na ka ko yaco tiko na veitalanoa da cakava ra veiwekani. Ena Josua 22 tale. E tou raica mai qo sara na ka ko mai yaco na loma ni cava ni vanua e. E so na gauna me vukei keda tale ga e vei keda tou na rai tiko mai vei qo yaco tiko vakalevu na ivola mata e. E dua ga e rarawa dua vei tukuna cake dua na ka. Ra sigi bera na kena vona na tokona yani. Raba cake koya tukuna vua me qai rani. Koya qo yaco kina na ivola mata me dua na buca ni valu vata kei na vanua era dau kaya so na veika vakasaburetaki. Na cava dau kaya ratou me wai ni buka na veidekataki. Na veidekataki kei na tabana ni cake bale, cake bale a dua tiko na isele na deka. Iko sara ni vukei keda na vakasama kei talatala. Josua 22. Vinaka vei keda na veiwekani, da na raici kina na vosa ni veitataunaki. Sa na mai vakayacora tiko o Josua vei ira na sa vakatikori koya na vanua o Kenani. Ka kena italanoa tiko na wase 22 ni vola i Josua, e. Au na wilika mada ga dua na tikina e 5, na tikina totoka. Ka tiko na tikina e 5 na vola i Josua, wase 22. Ia mo ni nanuma vinaka mo ni kitaka na ivakaro kei na ivunau ka vakarota vei kemuni ko Mosese na italatala i Jiova. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ka mo ni ka muria na nona sala kece ga ka vakabauta na nona ivakaro ka kabiti koya ka qaravi koya ena lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. Da na raica na vaka e tiko na Vakarua na wase e 6 na vakanananu ya. Na ivunau oqo e me tu ga ni e lomadra ka volai kina e yalodra ka tiko i ke. Mo ni lomani koya ka qaravi koya na lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. Na qaravi Kalou koya ka Jisu vei koratou na, vei koya na yalewa ni Samaria, na yaco mai na gauna e sega ni sokalou ena vakatautaki na vanua eda sokalou kina. E sega ni ulunivanua, sega tale ga me Jerusalemi. E kaya o Jisu vua na yalewa ni Samaria, o koya vei lotu vei au me lotu vakayalo ka lotu vakaidina. Vei keda na veiwekani qo na tatau vata ga. Sega ni veisau na ka bibi na noda vinakata meda vakatikori mai lomalagi na Jerusalemi, na nodra vakatikori qo na Isireli mai na Kenani na vanua yalataki e kainaki ke. Mo ni kani ko mo ni nanuma vavinaka, na nanuma kena me balea kakua ni guilecawa. Io. Ni talairawarawa, ni bita me ka bibi me ka levu taudua na nomu bula na ivakaro na ivunau ni Kalou ko soli vei kemuni, qai ka tiko ke na ivakaro na vunau ya me tu ga ni lomamu. Me yavu ni nomu bula, becomes a living principle. Na nitou usto, nitou vakasama, nitou ka tiko na vosa vakayalo vinaka. Na vosa vakayalo vinaka na rawa ga, e natural ga na vosa vakayalo vinaka ni sa tiko na yalo vinaka. Ni sa tiko na Yalo Tabu. Right, ka tiko na vola i Luke na wase 3, ka vaqo na iVola Tabu, you produce the fruit of repentance. Na noda bula vakalotu meda na gauna oqo me sa laurai na vua ni noda bula vakalotu, na vua ni noda sa veivutuni, na vua ni noda sa sucu vou me vakatakila e tiko kece na vuana. Ni da tamata yalo vinaka ena laurai me gusuda na vua ni vosa vinaka. Ke tiko vei keda na yalo ca ena lako ga me vei keda na vosa e tawa kilikili. Ko qo sara ka bibi ko na principle qo to authentic true worship ni Kalou qo ena vakatautaki mai na yalo, ka ni tiko i ke na nona ivunau na nona ivakaro me da qaravi koya mai na lomada taucoko kei na yaloda taucoko. Kevaka e vunikau ya, kevaka sa tauvimate tiko na vunikau sa na tauvimate kece ga na cava. Na sona gua wai sona gua da tara vaka me cava ka ni na ulu se cava me ra via buli. Ni sa leqa tiko ga vuni gua wai. Ka ya vakaraitaka tiko talatala. Kevaka e vinaka tiko na loma ni tamata ia na ka kece ga ena lako mai ena vamuria ga na ka koya na vunikau ya e. So na tobu e ke vuvu. Mai na wase ni vola e, no Josua e kacivi ratou mai na ikumukumu qo. Sa qai mai vosa vei ira e vaka na nodatou e dolava tiko na nodatou talo ena vakarau ni vosa, e totoka na ivakarau ni nona vosa o Josua. Vei iratou na ikumukumu oqo mataqali nei Manasa o Kata. Tukuni tiko vaqo na itukutuku na tikina e 2 ena wase 22, ka kaya vei ira, kemuni sa vakabauta na ka kece ga sa vakarota vei kemuni ko Mosese na italatala i Jiova. Ia kemuni sa vakarorogo ki na domoqu ena ka kece ga kau sa vakaroti kemuni kina. Tikina e 3. Kemuni sa sega ni laivi ira na wekamuni ena veisiga e vuqa ka yacova na siga nidai. Ia ko ni sa vakabauta na ka sa lesi ena ivakaro i Jiova na nomuni Kalou. Totoka na nona mai vosa tu qo o Josua, e? A mai vakavinavinakataka tiko o Josua na nodra vakarorogo kei na nodra talairawarawa ena ka sara ga ko e vakaroti mai vei ira me ra mai cakava ena gauna era sa gole mai kina, nodra sa mai taukena tiko na vanua yalataki. A ka sara ga qo dua na ka e vakavinavinakataka tiko o Josua, na nona itautau ni vosa vei ira, e vosa ni veivayaloqaqataki. E vakavinavinakataki ira tiko ena vuku ni vakanananu kei na vakasama ni nodra a cakava sara ga na ka sara ga e vinakata na cava? Na Kalou, e? Ka ga e tukuna mai Mosese, vavinato na ka ga e tukuna mai Mosese, o ni cakava, o ni vakarorogo kina. Na ka tale ga au tukuna vei kemuni, o ni cava? O ni vakamuria. Ko qo ko mai marautaka tiko o Josua vei iratou na ikumukumu qo ena vuku ni vakasama levu sara ga ni nodra a cakava sara ga na ka ga e vinakata na cava? Na Kalou, e? Sa qai mai vakavinavinakataki ira tiko o Josua. Qo e na veitalanoa qo, kemudou veiwekani, lako tiko o ratou na gauna era lako yani kina na vanua yalataki tiko ena tai ni Joritani, e? Me ra sa takoso rawa o ira ena yasana vaqo ena Ra. Era takoso ena yasana mai na tokalau. Okay, na gauna ratou sa takoso kina, era sa yaco i sana dua na yavusa nei Rupeni, o Kata, vata kei na veimama nei Manasa. O ratou qo ratou qai kerekere me ratou lesu tale i na tai kadua ko ra takoso mai kina, e? Na vanua ya ko me ra lai tara kina na nodra keba. Ko ratou na kena vo, era sa tiko vata vakadua e dua na yasana. Kei na veitalanoa tou sa vakaraica tiko qo, qo na veivakayaloqaqataki, e? Me ra veinanumi. Vaka ga da cakava tu nikua, so na gauna na ivola mata tou vakayaloqaqataki, so ratou sa tiko tale dua na vanua, e? Ia na vakasama ya, ko tou sa raica tiko o kedatou. O ratou sa tiko na tai ni wai sa dua, na vosa, ko na vosa qo na veivakayaloqaqataki tou raica tiko qo, e? Na veilaveti, na veivakananumi. De na mani yaco me ra cava? De na mani yaco me ra temaki me ra gole cava? E vakaraitaka tiko o talatala ya. Ko lako mai kina me na nodra loloma, e? Na lomadra taucoko, e? Na yalodra taucoko. Ya mai na Vakarua wase 6, tikina e 5. Io, koya ko lavetaka tale o Jisu ena Maciu 22:37, lako sobu mai ya, e? Kei na vakasama qori, ia dua na leqa sa yaco ko na veilavelaveti tiko me vaka na noda bula vakaitikotiko. So na gauna dau tauri cala so na ka da raica se da rogoca. Baleta beka ga ni so na gauna sa dau tiko rawa so na ka e ora tiko kina na lomada. So na itukutuku da rogoca, eda nanuma ni da sa kila deivaki na cava e tovolei me tukuni. E? Ko dau tukuna tiko e so, I believe you think you understood what you think I said. Ke au vakabauta o yau ni o nanuma tiko iko, ni sa matata vei iko na ka o nanuma iko niu tukuna tiko na yau me baleti. E na vakasama qo, so na gauna da raica, e? Na dua me vakacalai toka na mata, e? Ke dua taubale ga yani, e dua na dauvunau, ke dua na qase ni lotu tu vata kei ira lalamateni. Tasiro ratou vua na motoka. Kaila toka ra lalamateni, sa ra vivesu tiko na, ra qai da raici koya vakavesi tale tu ga o, na cava sa na lai tu ni. Mateni tu ni kea o. Mateni ta. Ko sara ga ni tale no sa lako. E? Io, koya tu ga na takoso ga mai, sa tavi ira kea tu ga, te sa lako. E lai tataro me? Io. E lai tataro, dua ni ra mai. Ia ke sa lako sara ga ni tale no ni cava. Vakauasivi na vulai gunugunu kei na vulai kanakana. E? Ko so na veibeitaki. Sega, so qai yaco ni vale, sa waraki o tale toka mai nona isulu i tuba, e? Okei, na veitalanoa tou tiko, kemudrau na turaga, tikina e 9. A ra sa lesu ko ira na Rupeni kei na Kata, ka dua na wase ni mataqali i Manasa. A ra sa lako tani mai kea, vei, lako tani mai vei ira na Isireli mai Sailo, e na vanua ko Kenani, me ra lako ki na vanua ko Kiliati, ki na vanua era sa rawata me ra taukena, me vaka na vosa i Jiova e na gusu i Mosese. Okei, qo ratou sa lesu ratou i tai. Ia, tikina e 10. Ia ni ra sa lako mai na bati ni Joritani e na vanua ko Kenani, a ra sa qai tara kina e dua na icabocabo ni soro e na bati ni Joritani, ko ira na Rupeni, kei ira na Kata, me kei na kena wase e dua na mataqali i Manasa, a sa rairai cabocabo ni soro cava? A tamani cabocabo ni soro. Kena balebale qo tu mai vakayawa sa cava? Okei. E cava tu tamani cabocabo ni soro? Sokolu na. vakacabo isoro. Io, vei ira nodra vakacabo, nodra icabocabo ni soro, tiko mai vei? Tiko mai tai. Tiko mai tai. Ia qo sa mai dabe sara. Qo na ka qai laurai kina qo. O, e? Se bera mada ni ratou tarogi. Qo na rai. Tikina 11. A ra sa rogoca na Isireli. Oya, o ira lai rogoca. Ke bera rogoca mai vei dua e cava? Dua e raica. A ra sa rogoca na Isireli ka vaka, ka vaka, raica. Era sa tara e dua na icabocabo ni soro ko ira na Rupeni kei ira na Kata, kei na kena iwase ni mataqali Manasa, me donuya na vanua ko Kenani ena bati ni Joritani, ka me donui ira na Isireli. Ia ni ra sa rogoca na Isireli, era sa soqoni vata ki Sailo na isoqosoqo taucoko. Me ra laki cava? Me ra laki vala. Ei, na cava tou sa raica qo? Tukuni, o ira mai rogoca ni so mai tukuna. So ra raica, era lai tukuna. Se bera, se mada ni kila na kena cava? Kena dina. Kena dina. Qo sa vakarau sara ga na vala. Ko qo na veitalanoa ni ka yaco tiko na loma ni cava? Na loma ni vanua. Cava sa qai kaya na tikina e tarava? Tikina 13. A ra sa talai Finiasi kei na luve i Iliesa na bete ko ira na Isireli vei ira na Rupeni kei na Kata, kei na kena iwase ni dua na mataqali Manasa, ki na vanua ko Kiliati, kei ira vata kaya e le 10 na turaga, tau yadua na turaga ena mataqali turaga, ena nodra mataqali kece ga na Isireli. Ia era sa turaga yadua ena veimataqali nodra qase, ena nodra veicava? Udolu. Ena nodra veiudolu. Qo a tamani cakacaka qo. A ra sa lako yani ki vei ira na Rupeni, kei ira na Kata, kei na kena iwase ni dua na mataqali cei? Manasa. Raica na veitalanoa qo, o ratou sa bucina me ra lai vala, e? Na veitalanoa qo sa vakaleqaleqa tiko qo na cava? Cabocabo ni soro. Cabocabo ni soro. Ko sa laurai. Ia na cava dina sa bau caka na cabocabo ni soro? Vakacabo isoro ka. Io, dina me caka vakacabo isoro. Io, ko na cabocabo ni soro tou vaduria. O ira sa via lai vala. E sega mada ni taroga, sa kuvu tiko na kena buka se sega. Se taro tiko ga. E qo na leqa qo ni rogoci na cava? Talanoa, e? Io, ka ga mai tukuna, au mai tukuna. Ke dina, au dina. Ke dai? Au mai dai tale. Io, ia ko na veitalanoa ko tukuni tiko, e? Ko tukuni tiko vaqo na dua na mataqali vosavosa, qarauna sara na nomu, qarauna na ka iko raica. Na ka iko raica, ena vuki me vakanananu. Vakanananu. Qarauna na nomu vakanananu, ena vuki me vosa. Qarauna na ka iko vosataka, dua na gauna iko sa na lai cava? O na via matanataka. Qarauna na ka iko matanataka, dua na gauna sa na yaco mo vakamatautaki iko kina. Ni sa vakamatautaki iko, qarauna sara vakavinaka, sa na yaco me tiki ni nomu bula. Ka na lewa nomu ilakolako ena veisiga ni mataka. O ratou qo, ra rogoca ga vei iratou, o ratou a raica. Sa ra via vala, a qai talai e dua na matailalai. Matura? Lesu ga vakalevu vaka na ka tou sa likuti mai, baleta qo ni vaka na nodra icabocabo ni soro era dau qaravi Kalou matakau. Era dau cakava me ka levu qai cere tale ga i cake. Ia ko na nodratou sa mai cakava qo, ko na ka levu ga ya me sa cere i cake na cabocabo ni soro. A sega ni tautauvata kei na nodra cabocabo ni soro ko na normal ga ni tuva ga na vatu. Ka lalai toka ga, biu cake na ka qo, sega, sa cere sara ga i cake. Me laurai mai vaya. Laurai vaya. Ko na cere sara ga i cake, era sa nanuma sara ga ira. Sega, qo e dua tale na cabocabo ni soro qo. Ia se bera mada ga ni ratou raica na cava e na caka vaka na cabocabo ni soro, sa vakadewataki na itukutuku. Na kena yaco, a varau tawase sara ga mata veiwekani qo. Na kena lai yaco na itukutuku, ko na kena na vosa ga ko lai vagataki. Ko na vosa ga lai vagataki ya, ko e sa vakavuna na cava? Na kena sa buela mai na lomadra na tamata era lai rogoca na itukutuku. Sa yaco kina na vaka me sa kei tuva na ivalu, me ratou sa lai valuti na ikumukumu qo. Ia se bera ni kunei tu mada ga e dua na kena dina. Vakadua. E mai vei iratou keda, kena ibalebale vei keda na veiwekani. Eda vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua, ena rawa ni vaka tu qo eso na ka eda dau cakava. Vua na gauna eda sa dau raica ga eso na ka e dau yaco, e dau basika ena noda senivale, eso na noda itikotiko. Vakadewataki na itukutuku ena gauna ni sala cala. Sega ni tauri e dua na kena dina. Sa mai yaco kina na tiko ca vakaveiwekani, vakamatavuvale. Ia se bera mada ga ni laurai vakavinaka, e cava na kena dina, na cava na ka e yaco. Basika tale mai so na ka vou. Basika tale mai so na ka vou. Kuri ni talanoa ko e yaco. Keli tale mai ko na ka makawa. Keli tale mai na ka makawa. Sa vakalevu tale. O Paula sa veivakananumi vei ira mai Roma. Dou kakua ni vakatautauvatataki kemudou kei ira sa vakavuravura. Don't be conformed to the pattern. Koya keitou raica tiko na pattern, tou sa vaka, veivakamuria qo, e. Na pattern. Au kila keitou sa taura oti mai ni dou sa kena ni dou kakua ni dou taura ga na yalewa mo dou veiwatini vata mai na nomudou, e? Dou kua ni lako vakativitaki ira kai Filisitia, e, na vakasala sa tu taumada. Na leqa, e so na gauna keda dou via kauta mai na so na roka ni bula, so na ivalavala, so na ka eda raica, da vinakata me qo sa mai tovo. Sa soli oti mai cake na ivakaro. Vakamuria kece na ivakaro ni Kalou na nona ivunau. E da lomani koya, da na vakararavi vua na Kalou. Da na sega ni na muri cala kina ena ka eda raica, mai na ka eda talega eda na vosataka, e. Kei qo tou a raica tiko qo na ka ra raica o ratou la tiko na Manasa na ra, e. Na ka ratou sa cakava tiko o ratou la tiko mai na tokalau. Oti sa qai talai dua na matailalai me ratou lako, sa qai dua na bolebole kukua, dua na itukutuku ratou lai soli o ratou, e. E lako mai tikina e 13 kei na 20, e. O na wilika mada qo vei keda na tikina. Io, okay, tikina qo Josua 22:15, e. Sa lako ki vei ira na Rupeni kei ira na Kata kei na wase ni dua na mataqali Manasa ki na vanua ko Kiliati ka sa kaya vei ira, sa vosa vakaoqo na isoqosoqo taucoko i Jiova. A cava na ka ca oqo dou sa kitaka vua na Kalou ni Isireli? Ni dou sa lesu tani edaidai me kakua ni muri Jiova tiko. Ni dou sa tara e dua na nomudou icabocabo ni soro mo dou talaidredre kina edaidai vei Jiova. Sa lailai beka vei keda na ivalavala ca i Piori, e? E tou qo, a cava dou sa via cakava? Dou sa mai. Okay. Qo dua na itukutuku ko vata kei na dua na veibolei. Na vakasama ni ratou sa vuki tani. Vakaduiduile. Mai na itukutuku vinakata na Kalou me baleti ira, e. A cava dou sa raici kena tura? Tikina 17, 18. Mo dou sa lesu tani edaidai mo dou kakua ni muri Jiova tiko, ko na veibeitaki sa tiko. Ni dou sa dau talai. Dou sa talaidredre edaidai vei Jiova, ena cudruvi ira na isoqosoqo taucoko na Isireli ko koya ena mataka. Kevaka sa sega ni savasava na vanua dou sa taukena, dou qalo kosova mai ki na vanua sa itaukei kina ko Jiova, sa tiko kina na vale i Jiova, ka mo dou itaukei ena keimami maliwa. Ia mo dou kakua ni talaidredre vei Jiova se talaidredre vei keimami, ka ni dou sa tara vei kemudou e dua na icabocabo ni soro tani me ikuri ni cabocabo ni soro i Jiova na noda Kalou. Sa sega li ni kitaka na ka ca ko Ekani na luve i Sira, ena ka sa lesi me vakarusai, sa cudruvi kina na isoqosoqo taucoko ni Isireli? Sa sega ni mate duadua ga na tamata koya ena nona cava? Sega ni mate duadua ga koya, levu tale era qai mate kina. Ko qo na veibeitaki ko sa cava? Ko ratou lai cakava tiko ratou na laqu. E talei na, ni digitaki o Finiasi me liutaka na veivaqaqai qo e. A cava digitaki no? E talei na vananona e baleta ni e sa soli oti mai na ivakaro ni nodra vakacabo isoro, nodra takoso, era koto mai na vatu, mera benia vata me nodra ka ni, me ivakananumi ni veisereki, ni veivakabulili vakacakava mai na Kalou. Ia da vavinaka na qo e dua e matata tiko mai na ka vakabete o Finiasi ena vuku ni nodra vakadodonutaki na ka era na cakava o ira na Isireli. Vakamuri sara qo sa veibeitaki tu, vakamuri sa tekivutaka dua nodra lutu i. Sa ra vakadodonutaki sa dua nodra lutu vou. Sa dua na kena ivakamacala vou. Dua na icabocabo ni soro vou. Dua na icabocabo ni soro vou. Sa na, sa ra digitaka e dua na bete vou. Bete vou, kalou vou. A muria sara ga me dua na tui. Okei. E ratou sa lai tukuna o ratou, sa qai ulubaletaka ratou na ririko e. Dou raica na ka sa yaco oti. O ratou Piori, na gone ni Ekani. Ka rau na dau mai tarai keda na leqa, sega ni leqa duadua ga ko e cakava. E? E tarai keda, ra lai vala, io. Ra lai vala, ra lai vala, ra mokumoku laki mai vei na mataivalu lailai ko ra qai lai, e? Na vakasama qo, qo na vakasama ni ririko. Ia, tou vakavinavinaka tiko na veitalanoa. Ni o ratou lai veitalanoa, e? Era lai veivosaki vakavinaka. Io. Raica koya, ra veiwekani koya lako tu mai kina veitalanoa. Na vosa. Na kena dau qarauni na vosa. Kevaka me ratou sa seberi tale o ratou qo, me sa taucu mai na mataivalu, me mai taro na mataivalu. A cava ratou sa nanuma na tu mai sana? E? Sa ratou nanuma sa ratou sa kila e dua na leqa. Qo sa ratou rau vosa kina na turaga, na bibi ni cava? Okei, rau sa qai vakamacala turaga, tikina 21, o ratou na tiko mai tai. Sa qai vosa mai ko ira na Rupeni kei ira na Kata, kei na kena wase e dua ni mataqali i Manasa ka kaya vei ira na nodra turaga na veiudolu ni Isireli. Tikina 22. Sa kila ko Jiova na nodra Kalou na veikalou, ia ko Jiova na nodra Kalou na veikalou. Ena kila tale ga ko ira na Isireli kevaka sa talaidredre se caka cala vei Jiova. Tikina 23. Keimami sa cakava kina na neimami cabocabo ni soro me keimami lesu tani kina, me keimami kakua ni muri Jiova tiko, se me keimami vakacabora kina na isoro kama, Se ni madrali laukana. Au lesu tale mada vale ke talatala, e? Vinaka, tou na mai tara qo. Raica na tikina e 21. Matakali vosa ko ra sa taucoko ira, e? Sa qai vosa mai ko ira Rupeni, o ratou na Kata, e? Veiudolu. Sa kila ko Jiova na nodra Kalou. Na veicava? Veikalou. E kila tiko na Kalou na lomai keimami. Vakaroro. Ke o kedatou ya. O datou na vei kemudou. O dou sa raica. A? Se o dou rogo italanoa. Veivosa kei na. Ena yalo vinaka. Ena yalo vinaka. O iko, o iko. Kevaka dou caka so na gauna dou tikotiko. Wara. Dou na mata veikadru vinaka, e? O ratou, e ratou soisoi mo ratou na veibeitaki ya. E lako mai na dela ni dau. Na dela ni yalo vinaka. E vakarokoroko. E vakaturaga. E vakaturaga. E vakalou, e? Na ratou bita mo ratou na ratou tukutuku, sa qai lako mai na tikina e 23 tale, wilika tu mai. Keimami sa cakava kina neimami cabocabo ni soro me keimami lesu. Okei, qo ratou sa solia o ratou na cava? Na ivakamacala. Vakamacala, vakamacala donu. Donu. Na ivakamacala donu. Na inaki ni kena duri na icabo. Na ivakamacala donu me vakadodonutaki kina na ivakadewa cala. Sa yaco tiko mai. Koya lai caka. Ko vakadewataki kina na tara ka tiko. Me na veitalanoataka tiko mai, me ratou na lako tiko mai, na itautau ni ratou vosa, me ratou wilika tiko mai. E, o ratou, na charge, e? O ratou, ei, ei, qarauna. Eda kena isau, isau, kena isau, e, e lako tene, mo lumu toka na kena isau. A sa tikina e 24. Kevaka keimami sa sega ni kitaka na ka oqo, ni keimami sa rere, ka kaya, de ra vosa mai muri ko ira na luvemuni vei ira na luvei keimami, ka kaya, sa nomuni vakaevei ko Jiova na Kalou ni Isireli? Keimami cakava qo me ra nanuma tiko ira qo. Qo vaka ga ni dua na ivakananumi. Vakananumi, ia. Ia, vakananumi. Vaka ga ra cakava tiko mai, me duri na cava na, vaka na ka tou sa vosa tiko na vica na lesoni sa oti. Ena kena duri tiko, me vakananumi, me dau tukuni vei ira na. Io. Qo ya mai vakayacori tale qo ira qo. O ratou leqataka tiko o ratou, e, o ratou ga na luvemudou mai tai. De ratou qai raici mai sana qo, e, ni sigi dua na ka, e, sigi na nomutou Kalou, matavanua ga ko a soli, ko e tiko i sana qo, e. E talei na ratou respond o ratou na beitaki tiko. E sa vakaka o Solomoni, na vosa sa vosataki taudonu sa vaka na moli koula, ena kena bili siliva. Tara raica, ni gone caka mai kena veibeitaki o ratou, vaka ga sigi sara ni o ratou veisaqasaqa, e. Sigi ratou veisaqasaqa. Kena ikarua, o ratou qai, na ka e talei qo, o ratou qai kaya, God is our witness. Na Kalou na neitou vakadinadina, e. Keitou sigi cakava tiko na ka qo ena dua tani na kicala. O ratou sigi vunitaka na vakarau ni yalodratou. Ko, me baleti ira na neimami ka, na ivakananumi ni nona cakacaka na Kalou, nona veisereki, nona veivakabulai mai vei keimami. Ia, e talei mada na ka, kevaka keitou cakacaka e baleti keitou, keitou na rawa ni, me totogitaki, me vaka ga toka tiko, e kani. Ia, na Kalou ga na totogitaki keitou. E talei na vakananumi ya. Ke raica ratou sa qai apili qo ratou, vakamamasu ratou, me tara sara ga na nodra vakanananu, e? Eda lako mai tikina e 25. Ni sa lesia na Joritani ko Jiova me kena iyalayala ena keda maliwa. Ko qo toka i loma na Joritani. Koi keimami kei kemuni na Rupeni kei na Kata, sa sega ni nomuni na ivotavota vei Jiova. A ra sa vakavuna ko ira na luvemuni me ra sega ni rerevaka Jiova ko ira na luvei keimami. O koya keitou sa kaya kina, me da vakarau me tara e dua na noda icabocabo ni soro, me kakua ni cabori kina na isoro kama, se dua na isoro. A ra sa keitou ratou, e sega sara e dua na ka e cabori kina. Ke o dou via vakila kena vakadinadina, o dou kama ga e cake, dou kama, dou ni rai. Tikina 27. Ia me kena ivakadinadina ga vei keimami, kei kemuni, vei ira tale ga na itabatamata sa na muri keda, me keimami qarava na cakacaka i Jiova e matana, ena neimami soro kama, kei na neimami soro, kei na neimami madrali veivinakati, ka me ra kakua ni kaya mai muri na luvemuni vei ira na luvei keimami, sa sega ni nomuni votavota o cei? O Jiova. O ratou na qarava tiko qo. E sega ni caka vua na icabocabo qo. Ena lako ni vei? E tu na icabocabo, keitou na ivakacabo isoro yani. Tu ratou na leqa ga tiko qo, leqataki tiko qo, ratou na luvemudou na tiko mai tai. De ratou na tukuna mai vei ratou na luvei keitou ni sega ni nodra votavota na cava? Na tu o Jiova. Na Kalou. E caka tiko ga qo, me na kila. O kemudou ga o keitou, ko na vosavosa dou tukuni tiko nikua. O vuci la o cei? O na qarani. O Mualevu ga o cei? E, o na mataveiwekani, e? Ko, qo ga o koya tiko i sana. Rau dua sara tiko ga. O yau mada. Dou rogoca, neitou matavuvale, na koro. Dou sa ra lako sobu mai, sa ra mai tiko kina ga ni vatu. Koya keitou cavuti tiko kina na bau levu e rara. Dou bula vinaka na wekaqu, ko Ciu, na vakarorogo tiko mai. Dou ra kena iwasewase vei keitou, tou lako cake Matanisau. Dua na kena iwase ratou tiko tale na tolu ni wai ni tasiri. E, na salia. Ratou sa lai vakayagataka tiko na yaca ni tu mataqali na sei. Dua tale vakayagataka tale tiko e dua, e? Ratou na bauta. Okay, na bau levu. Ko na bau levu dua na kena iwase, a dua kena iwase ratou sa tiko qori ga ni vatu. Dua kena iwase ratou tiko sara mai cake. Okay, na ni keitou sota, na ni veikilai. Au sa kaya vei ratou ni tou, de tovolea me tou lai raici ratou, me tou veikilai. Baleta sa na toso na gauna, se bera mada ni keitou sota tu. Okay, na leqa tale ga qo, e? Na, ko na veitalanoa ko vakayacori tu qo. Rui ka bibi ke, masta, na kena dau vakadewataki donu na itukutuku, e? Ia na gauna tale ga me dau lai lesu mai kina na itukutuku, e vaka qo, tou rogoca tiko. Sa lai tukuni tu, sa cala na italanoa sa lako. Na gauna e qai lesu mai kina me ratou mai tarogi, o ratou sa qai tukuna dina sara ga na ivakamacala donu ni ka me baleta na icabocabo ni soro o ratou cakava tiko ya. Me rawa ni qai walia kina na leqa ni veibeitaki e ratou kauta tiko mai. Ena kena vu ni, na icabocabo ga ni soro ko vakavuna tu qo na veitalanoa. Ia, na ko ga na vosa ko lai vakadewataki ko vakavuna me levu tu kina na. So na gauna eda dau vaya, e? E leqa lailai, baleta wale ga na vosa e dau vakayagataki. Sa vakalevutaka na. Oti kei na yalo ko e tauci kina. Ko dau tauci kina. Oti kei na yalo tale ga ni ciqoma. Tau vakaukaua na vosa me ratou kini matanini sara. E totoka na nodratou inakinaki o ratou na cakava qo na icabocabo ni soro, e? Na inaki ya vei kemuni na veiwekani me rawa ni veivakananumi kina, veikawa na luvedra ko ra na taravi ira mai. Na leqisi cava keda na, keda sa tiko mada nikua. Na cava na lotu eda na solia sobu vei ira na luveda tiko. Meni. Na iyaloyalo ni lotu, na ivakarau ni bula keda rawa ni solia sobu. Me rawa ni ciqoma ira na luveda era lako mai. Qo e dua na vakanananu vinaka. Nodra vinakata me ra kakua ni lako tani o ira na makubudra e vakavica ko ra lako mai, mai vua na Kalou. Me ra duavata tiko ga, me ra nona tamata na Kalou ena veitabagauna kece ga. Ia na vakasama totoka tale, da raica mai na vakarau ni nodra saga me solia sobu na lotu oqo vei ira na luvedra era na taravi ira mai. Na iwali ni leqa sa mai laurai, e, sa dabe vakavinaka, sa veitalanoa vinaka, sa qai laurai na iwali ni leqa. Okay, tikina 30. Josua 22:30, e vakarau me cava na noda veitalanoa. Ia ni sa rogoca ko Finiasi na bete kei na turaga ni soqosoqo, na nodra turaga na veiudolu ni Isireli era sa tiko kaya, na vosa era sa vosataka na Rupeni kei na Kata kei na Manasa, sa qai ka vinaka vei ira. E donu na vosa, donu na kena yalo, na gauna, kena itautau. Sa kaya ko Finiasi na luve i Iliasa na bete ki vei ira na Rupeni, na Kata kei na Manasa, keimami sa kila edaidai ni sa tiko ena keda maliwa ko Jiova. Qo na ka bibi. E? Qo tiko na kedra maliwa. Io, keda me tiko i vei? Me tiko i lomada yadudua, e? Okay, sa qai tukuna o koya. A ni kemuni sa sega ni kitaka na ka ca oqo vei Jiova, dou sa qai vakabulai ira na Isireli mai na liga i cei? A bula o ratou kemudou i sana qo, bula o ratou na tiko mai vei? Itai. Sa lesu ko Finiasi na luve i Iliasa na bete kei na turaga mai vei ira na Rupeni kei na Kata, mai na vanua ko Kiliati ki na vanua ko Kenani, vei ira na Isireli, ka tukuna vei ira na ka oqo. A sa ka vinaka vei ira na Isireli na ka oqo. A ra sa vakavinavinaka vua na Kalou ko ira na Isireli, ka sega tale ni kaya me ra lako cake me veivala kei ira, me vakarusa na vanua era tiko kina na Rupeni kei na Kata. Ia ko ira na Rupeni kei na Kata era vakatoka na icabocabo ni soro ko Eti, ka kaya, sa kena ivakadinadina vei keda ni sa Kalou ko Jiova. Ni Kalou ko Jiova. Kemuni era sega ni cava? Era sega ni tawase. Era via sema tiko. E? Tala dua na tamani cava? Na veivaqaqai, sa mai yaco na kena vakatulewa. Savasava ka matata na kena ivakamatata. E cala wale ga na ka ra raica, o ratou na raica e liu. O ratou sa raica ga, o ratou se bera ni vaqaqa, o ratou sa solia na nodratou ivakadewa. Ko na ivakadewa ya, o ratou sa lai vakamacala kina itai. Ko na ivakamacala ya, e sa matanataki kina mai itai ni ra sa via vala, lako mai dua na ilakolako. Sa ra mai dabe, era sa qai mai rogoca na nodratou ivakavakadewa o ratou na tiko yani itai. Ko na ivakavakadewa ya, e dabe kina na kena ivakamacala. Ko ratou sa vakamacala kina, ira nomudou gone vata kei keitou. Sa qai yaco kina na ka e matanataki, ratou kaya so na interpretation, e? E vinaka ga na kena vaqaqai, na vinaka na kena ivakadewa. Ni donu kena ivakadewa, ena donu na kena ivakamacala. Sa donu kena ivakamacala, na explanation, ena matata na application, na ka na lai vakayacori. Koya, ko tou raica na ka yaco tiko ena dela ni vanua. Na cala, na duidui dau basika na levu na gauna. Noda veisoqosoqo lotu, noda bula vakoro, matavuvale, e? E tara lesoni levu a vulica mai, e, don't jump into conclusion. Ni keda dau via wasea na ka e tiko na noda vakasama. Levu na gauna keda sa dau takoso sara, e? Me totolo na noda vinakata meda walia na ka e nanuma tiko na noda vakasama. Io, e raici kina na ka era raica. Na noda vakasama e control taki tu noda senses. Ka o rogoca, na ka o raica, e control taki kina. Ia ni se bera ni vakadewataki me vosataki na ka iko nanuma tiko. Me ko qarauna, me ko kakua ni kuku lesu na nomu. Eratou ke, they were polite in their response, e? Eratou yalovinaka. Na me vaka tiko ni tou, eratou yalovinaka na nodratou raica na veibeitaki lako mai. Vata kea ko, ko mai qai ko, ko ai. Io, na vala sa na tiko. Io. Kena ibalebale, totoka tiko na, ni tou wili musu na mataka nikua, e? E vakamalumu ni tou na vosa malumu, e? Sa da raica ke na vosa malumu ratou cakava, na ratou na beitaki tiko. E kauta mai na, ratou sa qai dabe me ratou walia donu na leqa. Kena iotioti, da kaya marau kina na wase ni vola qo. Ia sara ga na crisis, keda donu, donu meda walia tiko ena loma ni soqosoqo lotu, me na qai laveti lagiti na Kalou. Ni mai cava, ni da wawalia e dua na dredre e yaco tiko na loma ni lotu, ni soqosoqo lotu, se na noda matavuvale. E laveti kina na Kalou, se na cava. Ia na icava cava tiko. Na ka tu tiko tale na dina ni lako tiko mai na nodratou veibeitaki. Ratou sa mai dabe, ratou veitalanoa. Na ka au vakavinavinaka kina na vosa e tau yani vei iratou na ikumukumu qo. Koya e vakavuna kina me ratou ciqoma kina na ikumukumu eratou lako tiko mai. Na veitalanoa dina koya e yaco tiko, e. Levu na gauna eda sega ni rawa ni dau walia rawa na noda leqa, ena vuku wale sara ga ni vosa eda dau tauca, e. Kevaka eda na dau qarauna na noda vosa kei na ka eda dau tauca, ena veitalanoa eda dau cakava, kila ni da toro mai na vakasama qo. Ena veitalanoa noda vuvale, veitalanoa ni soqosoqo lotu. Dau yaco tu kina qo, so dau yaco na veibeitaki. Ia, e vakavulici keda na lesoni qo, na noda lako vata mai. Meda veitalanoa. Io, da veitalanoa na yalo vinaka. E vei vaka sa tu ni tia, e. Yalo vinaka. Meda ciqoma ena veitalanoa ena yalo vinaka kei na loma vinaka me rawa ni wali kina na leqa. Kevaka e sega, ena sega ni rawa ni wali na leqa. Me vaka tou raica tiko, e mai wali vakavinaka na leqa, baleta wale sara ga ni veitalanoa e yaco ena loma vinaka, vosa vakamalua, na vosa vinaka. Eratou sa ciqoma tale ga na ikumukumu eratou cava, lako tiko mai. Baleta wale ga na vosa koya e vakayagataki. Vaka ni kila sa na mai cava tiko na noda veitalanoa, e raici tale na ka e yaco vei Jisu, e, kau kina o koya e matai Pailato, tarogi, qai da sega ni cava? E sega ni vosa. E galu ga. E? Ratou ni sa tukuna rawa tiko mai na cava? Na Aisea. Galu koya, me vaka na. Ena matai koya sa cava? Sa kotiva. Okei, vaka ni ka ni vuli tiko vei keda nikua, e. So na gauna, na vakarau vakaturaga, e? Bera ni da vakatulewa, se da dolava na gusuda, meda kila mada na dina ni ka e yaco. Eda maroroya kina na nodratou bula, o ratou tarogi, maroroi vei keda. Ko na iyaloyalo qo da raica tiko qo, e? Meda nanuma tiko ga, meda dau saga na bula, na veivakaduavatataki, unity over division. Ena rawa ya, kevaka tiko vei keda vosa vakaperitania, the faithfulness, meda maroroya na noda yalo dina. E? Vata na integrity, na keda irogorogo, na keda iyaloyalo. Koya ena rawa ni basuraki kevaka eda sega ni qaqarauni. E, basika tiko kina na vosa vakaperitania na diplomacy over wisdom. E, yaco kina na vakasama ni lakolako vakaturaga, mai na vakasama ni veika ga eda sa cava. Sa da via kila ga, sa da nanuma ni sa donu. Qori na ka yaco tiko ena loma ni vanua, na vanua yalataki, e veikau mai kina na Kalou. Ena nodra mai waraka tiko kina na nona mai basika na iVakabula ko se yalataki tiko mai. Sa vei keda tale ga eda sa tiko na vanua yalataki, na veisoqosoqo lotu eda sa dabe tiko kina, na noda waraka tiko na iVakabula. Da qarauna, so na gauna e dau cala kina na vakarau ni rai, e lai cala na noda ivakavakadewa, e cala na ivakamacala, ka cala vaka kina na ka vakayacori. Ena vuku ni veika eda raica tiko vei ira, e laurai tiko vei ira. Sa neitou masu na tiki ni gauna oqo, ni yaco na itukutuku me vukei keda. Dolava na noda vakasama, vakauasivi ena mua ni yabaki eda tiko kina, na gauna vula era dau kaya eso, na vula ikanakana kei na vula cava. Gunugunu, ko dau leqa vakalevu kina, ni sa lai cala vakalevu tale na gunu. Kena cala tale ni kana e vakayacori. So ena tini tiko kina na kavoro ni matavuvale, tiko cakacaka vakaveiwekani. So na mavoa, so vakayali sara na bula. Keitou masu ena tiki ni gauna oqo, yaco na itukutuku oqo me vukei keda. Meda kila na ka eda cakava ena vuku ni gauna eda sa bula tiko. Tala, e kerekere me sa dua na masu. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena lesoni vinaka. Gauna oqo, Turaga, keimami sa vakarau lai vakatikori ena Kenani vakalomalagi. Nodra iyaloyalo ni bula na Isireli me neimami iyaloyalo tale ni bula. O keimami sa vakarautaki tiko ki na Kenani vakalomalagi. Me tiko vei keimami na rai savasava. Me tiko vei keimami na yalo savasava. Baleta sa kaya oti o Tevita, o cei na cabe cake na ulunivanua i Jiova? Ko ira ga sa liga savasava ka yalo savasava. Sa masu kina, Turaga, ena siga nikua. Ena levu na ka ena veibeitaki kina na vu ni ca vei keimami. Ia me keimami tu vakarau, me keimami sauma ena yalo vinaka. Na veika kece keimami na beitaki kina, so na gauna keimami na galu me vata kemuni Jisu. Na vakalevu, Turaga, na nomuni na vukei keimami me vakataucokotaki na yalo i keimami na neimami waraka tiko na vanua vinaka o ni lai vakarautaka. Na vakalevu na lesoni vinaka keimami bolei kina. Sa masu na Kalou ni qai tugana tiko na dina me rawa ni tovo ni bula vei keimami. Keimami na lako tiko, Turaga, ni keimami sa vakarautaki tiko na iyaloyalo totoka era sotava na Isireli mai na cala ni rai ni veibeitaki. Qai lai vakadinadinataki ni o kemuni ga na Kalou levu o Jiova, o ni a tiko na kedra maliwa. Sa masu na Kalou ni me Kalou tiko ni neimami dui matavuvale, Kalou tiko ni neimami dui soqosoqo lotu. Na vakalevu, Turaga, ni kemuni na laveti tiko na veika kece keimami lako curuma. Dina ga ni tiko kina na ravuravu, ni veiraravu ni vinaka kei na ca. O kemuni ga ni na lamata, ni na laveti cake tiko ena keimami maliwa na Kalou. Vasukai vei kemuni na lagilagi na dokai. Na vakalevu na dina nomuni vosa ni sa kaburaka ena walesi ena siga vinaka nikua. Sa masu na Kalou ni qai vakalougatataki ira tiko na nomuni tamata ena otioti ni vula keimami sa tiko kina na yabaki oqo. Na vakalevu nomuni sa rogoca na masu, cabo tiko na vakavinavinaka vei kemuni saka, Turaga Jisu, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni.